চেণ্ডেল মাৰ, চেণ্ডেল মাৰ। চেণ্ডেল মাৰ, চেণ্ডেল মাৰ। Hello everyone, Sadan Official YouTube channel kané takam rakamém kumsudung, siloké anu video sépé. So guys, silo nolukkolopé aipé médír kanné videongé tangku mabila gétungku, kapíkolok képé médír param pídun sé video sorok kangkanopé pendolo agotto video clip intungko kabégé robopé. Sé jitu neki gísanggéla poster sérné sé sandal kí démné sé Mising taniyéné, oino jatiyéné. Kapíkolok sémpé ngoluk, jitu neki Lígang poster dém, jitu neki eta jaga kolo, Lígang patila kangkanopé yumérém night program ipé émna alusunala itu itu apongé agé tíngéra dungai. Odo yumédém kapíkolok sémpé poster ngoluk Lígang poster kírídém, démmuk panampé, sérmuk panampé, sandal kí, sammuk panampé idun, aru kapíkolok sé ipanam píkan A to Z kangkanopé appíngé video sém kapolai. Video sém ngo jitu neki kabéksula aipé dukkang, karon sémpé ngoluk, jitu neki ngoluk Mising homaj aralok, ngolukké ek prokar koboloi gole ngoluk Mising jatiyo utsob ngolukké kobo lagibo Ali Ai Lígang. Ali Ai Lígang sok jitu neki poster banner kírídém, sérmugla, sammugla, kapíkolok bulu sémpé idun, aru kapíla isupanam pídun, odok buluk bikhoi kangkanopé silo kolong sém nolum kinmonam légapé, video sém ajjouko mogéla léngkannépé émna médung. Séko arkong channel sopé anupé gédumílo like, comment, share and subscribe dém sékosin mitpansuyoka. Kangkanopé oroké kapíkolok képé sémpé posterém sérpanam píkan, kapíkolok sandal kí démpanam pídun, aru kapíkolok jutta dékka kinmapé samuk panam pídun. Kangkanopé appíngé kapolai, banner sém kapíkolok sém sérmík dudi. Orok bikhoiloi A to Z kangkanopé silo kolong sém nolum lusar binam légapé, video sém modung. Tai, orok appíngé time ko, homoi ko parakmílo, modo ko modopé kangkanopé appíngé kapolai. Ngoluk Mising Ali Ai Lígang na, ei Dharmaraj Panggingok ngolu silo goktagai, ngoluk Tengani Ouguri Mising gaonle. Kintu bí silo ngolum raijém yatto. Yatgélam silo supak bí Gomarité dungémda, orokké ngolukkosob gítoma. Ngolukkolok kam advance poisa am kola, advance poisa am sin 2000 ko bika. Bidam tani dé supak ngolum ulta lukangkung je ngolu Tengani gíla mabong émna. Bíré bí asolote aina hilpi mang, bí aina tani mang. Bí paltun taniyé, aru bí aina tukkudé mogoj kamang. Mogoj kamang. So guys, soroka, gutei, prai supak ake bikhoi kém loi kinabe topé, ngoluk Mising homaj aranglo jitu neki Ali Ai Lígang ko kangkanopé bulu patigéla yumédém, night program inam légapé, bulu kangkanopé diye migéla kangkanopé committee kírídé alusonagéla hilpi ejon ko goktagai émdak, édé hilpi ejon dé, odo yumédém bulukkodopé gímala jitu neki ngoluk aik taníngé, aik Mising opíngé, ngoluk anné abu bíro bírmang opíngé, jitu neki bí gímala éré hilpi ré gímanam karon kokki bulu posterém sérmíkgéla, aru ngoluk Ali Ai Lígang jitu neki ngolukké Mising jati lok jatiyo utsob Ali Ai Lígang dok jitu neki poster banner appun monam kírídém sérmíkgéla junta kokki aru sandal kokki démnamém démdung, aru kapín taniyén sé bulu, aipé mangkandak. Jeneba hilpi dé gítoi mabong. Hilpi dé gímang émna je ngolukké jitu neki jatiyo, ngoluk traditional, ngoluk jitu neki galot bomlot kírídok Ali Ai Lígang aru kangkanpé ngolukké banner patigéla, banner pati mogéla kangkanpé ngoluk Lígang mido, ngoluk jatiyo utsob kangkanpé ngoluk palon do. Édéméng ngoluk aik taní kírídé, ejon hilpi gímang kolo, bí gímang kolo, ngoluk jitu neki banner kém sérmík pamugla démmugla sandal kí démna aru ngoluk jati sém aíé opoman sula ngoluk jitu neki agér kírídém video mogéla bulu sandal kokki démna ba juta kokki démna ngoluk banner kírídém Ali Ai Lígang poster kírídém démna sérmugla okkom paton. Ngo na taulídak aru nolukkolok kinnídak. Kapíla sémpé idun. Oroké jodi sé jitu neki sérné takamé oklai ngok video sém kabéksumílo nolu comment bipénam sékosin mitpansuyok. Kapíkolok sémpé idun. Ejon hilpi rok jodi gímang kolo jodi aík ngoluk Mising jati sok, jitu neki jatiyo utsob Ali Ai Lígang sok, jitu neki porompora riti niti ngolukké kangkanpé appíngké jagalo idak. Idak pisote aikabong, jeneba hilpi dé gímang ba gítomang, ba yumérémpé night program do bulu gítomang, émyémílo je sémpiné aimané agér kírí sém gérpa lagima émna ngo médak. Kintu videongko sé sémpé moluk molukla léngkangéla nolu sémpinam kírí sém ainampé médan ba agé kapé mésudan. Aru ngoluk Mising régamé, ngoluk anné abu bíro bírmang opé kapé médan. Appíngé comment ko bikíto:ka. Sé tani: kídí sé এক প্ৰকাৰ ক'বলৈ গ'লে kapín tani: bí:kandan. Nolu ajo:ko méngkal kangkíto. Mane, okko émyébon. Bulum aima:n agom ko:kosin nolu luguma:, kintu sémpé ipa lagima:ng baru édakkom, social media lo ba Facebook, YouTube lo sémbulum upload panamé kabangai. Jodi hilpi dé gítoma:ng, jeniba yumé dém night program ilatoma:ng aidak. Longé dém tu kangkanopé ngoluk Mising sok জাতীয় উৎসৱ Ali A:ye Lígang dém tu nolu kangkanopé nolu, riti niti ém kangkanopé píngapto. Yumé dok jodi hilpi dok gíma:ngkolo dé sémpéna ager gernam sé nolu ajo:ko kapé ka:dan aru kapé mé:dan. Ajo:ko méngkal kangkíto. Kintu ngok mote mé:dak édém ipa lagima:ngai. Karon aipé mane aika aika okayam gutei mane bangisunam bidang na mane. Aru hilpi dok, supak kangkanopé kapíkolok gílatoma:n, kapíno okhubidang bík kangkan, odok bíkolo bík hilpi dé kangkanopé lubi sungaptak je kapíkolok gílatoma:n dé to homoisa dém sin kangkanopé appíngé tatpolai bo kokom na, lusuto di. Édém sin kangkanopé eitu jate léngkanyé. Nolu appíngé video sém ka:pola. Kumpasudung Golaghat Tengani Alisiga Oguri dolu lopé. বিশেষকৈ ngo নিজকে sorry বুলি ক'ব লাগিব, কাৰণ noluk asin méngkam démpé ngo gíbi latoma:ng aru gípí latoma:ng. আজি খুব কম সময়ৰ ভিতৰত Oguri Alisiga dolu dok ভাইটি দলে মোক contact কৰিছিলে, প্ৰায় 16 ফেব্ৰুৱাৰী তাৰিখে। লিগাঙলৈ 3 দিন বাকী আছে émdak do। Ngo gíbi latoma:ng, তথাপিতো মই চেষ্টা কৰিছিলো gípé émna আৰু কথা দিছিলো যে ভাইটি দলেও ভাবিছিলে, যিহেতু গমাৰি কলবাৰীলৈ আহিবই যেতিয়া, আজি গমাৰি কলবাৰীটো আজি প্ৰায় 1 মাহ 2 মাহৰ আগতে গৈ বেনাৰ মৰা হ'ল। অলপ gítang dak to Oguri dopé gíla mitongko প্ৰায় 1 ঘণ্টামান ট্ৰেক প্ৰগ্ৰাম এটা কৰি মেলি গমাৰি কলবাৰীলৈ যাব পাৰিবাগে émna lusula মই এটা হয় বোলোঁ 2000 এডভান্স bitak ভাইটি দলে কমিটিয়ে। আৰু বিশেষকৈ এইটো কমিটিৰ দোষ নাই। আমাৰ কমিটিয়ে যাতে যেন দোষ দিয়ক, ভুল হৈছে মোৰ ওপৰত, কাৰণ টাইমটো মই মেইনটেনেঞ্চ কৰিব নোৱাৰিলো। 19 তাৰিখ মতে মই প্ৰায় 8টা বজাত গমাৰি কলবাৰীত আহি পাইছো। আহি পোৱাৰ লগে লগে মই ভাইটি দলে কণ্টেক্ট কৰিছো, মই এতিয়া ওলাম নে? ভাইটি দলে কৈছে, "আহি যোৱা, আধা ঘণ্টাৰ ৰাস্তা, আহি যোৱা।" তেতিয়া মই যেতিয়া দুজন মানুহক, চিনি পোৱা মানুহক লৈ যাম বুলি যেতিয়া চিন্তা কৰিছিলো, তাৰপিছত যেতিয়া মানে কেইজনমান মানুহে আহি ক'লে, "আধা ঘণ্টাৰ ৰাস্তা নহয়, ৰাস্তা বেয়া, বৰষুণ দিলে ৰাস্তাটো খুব বেয়া" বুলি কৈছে, টেঙানিৰ যিটো ৰাস্তাটো। আৰু গোটেইটো 1.5 ঘণ্টা লাগে বুলি কৈছে। ফেৰত আকৌ 1.5 ঘণ্টা। অহা যোৱা আপ ডাউন কৰোঁতে 11টা 12টা বাজি যাব। 11টা 12টাত বোলে গমাৰি ৰাইজে প্ৰগ্ৰাম নাচায়গে, মানে তেতিয়া একদম চকী নাইকিয়া হৈ যায় বুলি কৈছে। মানে মানুহ tani: é ka:ma চকীও দুটা কম দাম, খুব কনফিউজন হৈ গ'ল মোৰ asin sé। মই méngkang কাফি মনাই আছো, কাৰণ মই টেঙানি gínam লগে লগে গমাৰি ৰাইজে বেয়া পাব, গমাৰিত থকাৰ লগে লগে টেঙানি ৰাইজে বেয়া পাব। কিন্তু মই এটাই কথা চিন্তা কৰিলো যে মই কাফি মনাই, মই ময়মচিন asin যে টেকো mé:dírdung, Lígang ইমৰো মই গান মতা পুঞ্জি মৰাপন মমা হয়তো mé:dír মতা, যিহেতু এখন ৰাইজ গোটাবলৈ কিমান সময় লাগে, এটা কষ্ট নদেবা কিন্তু তাত আৰু ngosin বাৰু আজি কাকমিন doluk দায়িত্ব দক্ষিণে বাৰু ngosin কিন্তু তাত এখন সমাজ বেয়া পালে কিমান মনত দুখ লাগে আৰু কিমান ক'বলৈ মোৰ মানে ভাষা বিচাৰি পোৱা নাই, মানে ইমানেই মনত এতিয়াও মই দুখ পাই আছো। Kumdagna ludung, Alisiga Oguri rengam, মোৰ এইটো লৈ lékonam পাৰিলে মোক 1 টকাও নালাগে। মই gílang gíla দেখা এটা দিমগে আৰু ৰাইজক কথা দিছো। কমিটিক দোষ নিদিবা, কমিটিৰ কোনো দোষ নাই। আৰু 2000 টকা এডভান্স দিয়াটো মই ঘূৰাই দিমগে। আৰু বেনাৰৰ পইচাটো, যিহেতু মোৰ নামত বেনাৰো বনোৱা হৈছিলে, বেনাৰৰ পইচাটো মই ঘূৰাই দিয়া হ'ব, এইটো কমিটিৰ লগত কথা পতা আছে। আৰু মই gíla langku dé rengam dekhai sula kolang o, tuir pungkurpé, yirman so:man bokupé émna কথা দিছো আৰু যামেই। Noru Singh ma ké Mising ko, Dharmaraj Pangging bém na:mé:la jodi aya:la gokkumílo, ngo rengam léngkansuyéku. Jate jen ngom social media lo অপপ্ৰচাৰ নকৰিব, মই অলপ আগত দেখিছোঁ, banner sébuí pétpakdung, banner sébuí lékpakdung. যাতে যেন নকৰিব, যিহেতু মই উঠি আহিছোঁ ন, ngosin nolu agu, ao ko émna mé:sula. Jate jen onyo eta mé:mapéka. Ngo gílangku dakon raijém dekhaisuyé. Andolu bayang logote bo duyar.